Njar. Yettude Alla e Nelaaɗo mum. Yettude ñalawma tawaaɗo. Alla addi e jettooje. Rabbu samaawaati wa maa fii lardi. Gooto mo walaa ɗiɗaɓo. Hawrude e ñalawma talaata, 4e mois, le 21, 2020. Muɗo tawa Nouakchott. Leegal biyeteengal Nettek. Muɗo tawa galle ɓii barinke. Baawɗo, barkiɗɗo, bateteeɗo, mo banndum en kutaaki. Baraayi, mo Aayi lobbaati, taa lobbaati Hammadi Baaba. Muɗo dow étage o, afo makko, afo mo adiiɓe ɓuraali, mo sakkitiiɓe kewtaaki, mo wiyetee Aayi, mo Baraayi Aayi lobbaati, sukaaɓe mo Abba. Holi mo njooɗii-mi jonnde mum? Jonnde giɗo wuro, jonnde giɗo ladde. E ke dunaani ko tan meyde. Konte jara suba. Nantooɗo Alla tiiga lenki. Ngata o yaha mballe tuunne ɓeeɗa. Aro gunnendi. Ama mungu saarna asuma. Ama mungu haa bankaŋa. Ama mungu dambeŋa de. Alhaji Tamba Konte. Njaru terinka. Ko kura taw timminanke ngama keɓe terinka de oro an kidi hatana. Musa Njaay Tamba. Alhaji Tamba Konte. Konte jara suba. Njaru hay. Amme sormare me. Njaru terinka. Halimba Konte remme. Lahaaji Konte remme. Konte jara suba. Siibu Konte remme. Konte jara suba. Badi Konte remme. Tamba Konte keda hinu mbagade. Mamadi Konte remme. Woni kam Ankara. Sise Silla remme. Silla yagaru remme. Ayse Hisuru remme. Hisuru Abanyange si Haydara. Ma Kumba Sama remme. Sama yagaru remme. Njaru terinka. Fatumata Tuure remme, iga ti Tamba Konte, o kuti Alhaji Tamba, heɗa njaru, inna kosam, inna nebam, inna basam, cooɗa, cooɗa, e ɓingel nagge heɓete heɓataake, rawaandu darɗi. Maamu Magasa remme, Alhaji Tamba Konte. E ke duna. Jallu Sama kiina. Alhaji Tamba. Fay Dukkure kiina. Alhaji Tamba Konte. Alhaji Safa e Marwa. Gorko Mina e Muzdalifa. Jabali Makka. Jabali Madina. Jabali Ɗuuri Siina. Jabali Baytul Muqaddas. Jabalu Kaafu. Alhaji Tamba Konte, jam ñalli. Jam ñalli Bamako Bekaawo. Jam ñalli France. Jam ñalli Allemagne. Alhaji Tamba, jam ñalli Libreville. Alhaji Tamba, jam ñalli Bangkok. Alhaji Tamba. Njaru ke gana kiñeere. Nako babbar kan cawundini. Ya amballen tugunne. Adi na ganin cici na logun nini. Ama mungu ha bankanga. Ama mungu dambenga. Ama mungu Jonkolo Mahammadu remme. Ke mbalen cuku naani ninge utu ke mbota. Kati kati ke no wondi. Nanna kati na binne u kase. A barka Bamako. A barka binne u Isuru. Arabu yakarun kiina do sonika yakarun kiina. Siidi Hisuru Aydara. An gana ti Hisuru kunda. Moodi kombo lakke. A barka kanu en ŋa, ceerno Seeku Tijaani, Alhaji Tamba, a ga do kanu de. Hadunaani sabaabu ŋay, ken Seeku Tijaani, ken ñan sabaabu, ken Siidi Isuru gada meewari, ken Seeku Tijaani, ken ñan sabaabu, ken Alhaji Tamba gada meewari. Yar ka timmini kaakanteda. Alhaji Tamba. Yar ka timmini jambanteda. Manna jamballi tini kaakantaaku. Kullutiyere danndi hawle, tagaaɗi Alla, moytaaɗi annabiijo, hawlo hawlooji, kaba kennda, kaba kaalooji, kecci kine, joorɗi gallaaɗi, baɗɗi no metti ngaynaaka, mbeli kosam. Njaru ke gana kiñeere. Mahamudu Tumaani, inne ñaxate sandigi la. Faransi yaxa mbankoore an kila jam. Alaji Tamba. Wuurde aduna bona. Maayde aduna no bona. Holi ko boni e aduna? Waayde ñalaande tan. Nokku kala ɗo ñalaande naati, yimɓe naati. Ɗo ñalaande yalti, yimɓe njalti. Alla kana, Siidi Moodibo Kannu kana. Korsuɗo Kumba Afo, koƴaaɗo annoora. Koyɗo to ɓiɓɓe moodibaaɓe no jooɗi. Kooroowo Ramadan. Hammadu Binta Hammadu, Hammadu Faatumata Hammadu, Hammadu Amma Hammadu. Kan Hammadu Moodibo Aamadu Abdullaahi Suwaadu. Kan Jallo. Ndeysaan. Abba Siidi, Kaaw Siidi, Karamoko Siidi, Esam Siidi, Alaji Tamba, Njaru Teri Kade. Kaseeti be ga nakine Bamako. Tamba Konte, na kana sirun kunjini. Alaji Tamba. A barka Kano ina. Ndeysaan. Fisiru a ba ñange si Haydara. Yaxanbaane mo saka daanin kanma. Siidi Fisiru. Ana tina Seydu, Seeku Tijaani, kada ganbaren katu. Arabu yaxare ke umin doni fige dabarini, o na yiga naade. Iya. Wa ga daga binniw, jaxampare benten kalla. Aysa Moodibo wono. Bamako betaw. Kanjura togora. I ga timma bay pa. Alaji Tamba. Njaru Teri Kade. I ga meke man gabo. Musa Njaay Tamba. Ga da himba gade. Ande ko jaaru ñana doome. Koota su. Alaji Tamba Konte. Konte Jara Suba. Saama yaxaru lemme. Fisiru yaxaru lemme. Alaji Tamba. Giɗo Alla, giɗo Nelaaɗo Alla, giɗo Siidi Moodibo Kannu. Mbote nam aduna. Wuurde aduna no bona, kamma nguurndam ma feewi. Mbote nam aduna. Alaji Tamba. An na ke terinka. An ga na i taaxu na nguru wurtunu. Alaji Tamba, an na ke terinka. An ma mungu Habanka ŋa, an ma mungu danbe ŋa, an ma mungu jaaru ŋa. Alaji Tamba, kele in maga de. Nonko mari ga na kiñeere. Fisiru a ba ñaŋa si Haydara. Siidi Fisiru. An ga na kiñe Bankoni Plateau. An wa yaxanbaane ke ñiini no. Yidi ko ni fi ke wi ñiini. Gato foro ni ko yidi ni. Ille ga na kare an go yankina an go kurana. An go ro katti katti kidi. A wa ñaarani do Bamako e. Alaji Tamba Konte. Konte Jara Suba. Ko kura to timmini ke be ga mani na timmi Tamba Konte de. Awra an kidi hatana kuna. Ba dunani sababu ay. Dagaani siidaa Demba Bono, Bambara nun ti, kɛ tuma, fɔ tuma, ye tuma. Saama yaxarun kiina, an na ke terinka katti katti kedi. Dukkude yaxarun kiina, an na ke terinka katti katti kedi. Kulu ti wuurde bona, maayde bona, woni ko boni aduna, waayde ñalaande no. O yaxa bale tunaane e taasi kanma. Ke xa toxo. Ay, waray ay re menni. Nan jaare laxa fiide, nan korono, haaju mundira ni minnayi, naaki soti. Leññugo xana saahi. Gaaru ŋa sagatana de. Leññugo xana saahi. Duna zuwa woni. A xa na boni. Saaxe do xabe ñawoni. Kuno bari. Ke ñaxamale tugunde. Ke yanqa bayi. Xaso lenki. Ñaa kaara. Kulle ke a Madina janjaari koota baane. Ken ka baray ayi. Alla kana ñiini. Siidi Moodibo Kannu kana ñiini. Alaji Tamba. Oɗon mbaara dambe. Oɗon mbaara dawla. Oɗon mbaara darja no. Alaji Tamba Konte, Konte Jara Suba. Musa Njaay Tamba, mari nangu ayde. Maxan Fofana, Faransi yaxan bankoore ñiini. Musa Keita, Siidi Fisiru xananu ñiini. Alaji Tamba xananu ñiini.